أيتما د إستما، إيمان نغ عزّانين ݣ وانيك تلّام، داخل لمغريب نغ د برّا نس، مرحبا إسون ݣيدنغ غ لحلقا ياضنين غ لبرنامج نغ ما راد نش أساد. أساد إن شاء الله راد ييلي ݣيدنغ ديما chef محمد تادارسي. مرحبا إسك chef. تهنّا غور. كولشي لاباس، الله يبارك. إن شاء الله هني les quiches. Les quiches غاساد، les quiches ن لخليع. لخليع. لفروماج. Saumon. Saumon fumé. واخا، ماتّا لمقادير لّي را نحتاجّا؟ نحتاجّا أݣورن باش أ نسكر لعجينا، نحتاجّا إميك ن أوݣورن باش أ نسرّح لعجينا. نحتاجّا كراط تݣلاي، كرايݣات يات نّا سرس، يات تݣلايت إ لخليع، يات تݣلايت إ لفروماج، يات تݣلايت إ saumon. Saumon، شويا ن تموديت. سين إوراغن ن تݣلاي باش أ نسكر لعجينا. تيسنت. لبزار. فسّوسن شوي لمقادير اد، عدين مش لوصفا. إن شاء الله نحتاجّا la crème، كرايݣات يات ݣيس باش أ نكف إميك ن la crème. واخا. مثلا أ نبدو زوار أ نسكر لعجينا. س أوݣورن، نفّي ت مثلا، نحتاجّا تقريبا نص كيلو. نص كيلو. نص كيلو. تيسنت. أشكو تݣا salée. تݣا لعجينا مالح، أور ݣيس سكّار. ها يات تݣلايت، سين إوراغن ن تݣلايت. أ نتّكس أوراغ. إييه. أوراغ. نحتاجّا تاموديت. زّبدا. زّبدا كولّوت. شحال تقريبا؟ تقريبا 100 غرام. نحتاجّا أمان بعدا. أمان، لقياس نغا. لقياس، إميك س إميك، إميك س إميك. هات نسمون غير س أوفوس نّغ. نزايد أمان شوي شوي. ترا. بلاتي، سنكانو نطرشو. أمّا أور تحرّك ياك؟ تحرّك. أور خصّا تخدم بزّاف، أشكو تݣا la pâte، أس تّينين brisée salée. Brisée إلان تيسنت، ماشي ختّا ديݣ إلان سكّار. إغ ران سكرن لحلاويات را أسنت زايدن سكّار، تݣ زوند ختّان، بحال بحال. نسمون مزيان. أور خصّا بزّاف تخدم، تسكسيرين، و ما خصّا تݣ شويا. غير شويا. أر يطّامز س إميك. أس نزايد إميك ن وامان بلا أد تسيح ماشا كار زال، كصوضغ أد تزايد كيݣان. صافي. من بعد إغ خصّا أس نزايد أمان إميك إميك، أشكو إلّا ݣيس أوݣورن لّي إسّان أمان بزّاف، إلّا ݣيس أوݣورن لّي إسّان أمان بزّاف، على حساب أݣورن لّي نݣا غ la pâte، لعجينا. كان خصّا أتّفكت لقياس نس ن وامان. إلّا ݣيس ما إسوا بزّاف أمان، إلّا ݣيس غاس بزّاف أور إسو. غاس زّبدا، نحاول نزايد غير شويا ن وامان. شويا ن وامان، صافي، إميك باش أور تخسر la pâte. أشكو تخسر لفلوسان. إييه. تخسر. هاتي تسمونت تقريبا، غ إميك سول إميك، تسمونت غار س إضودان هاكا، أولا تعجنت ستّ بزّاف. كيغ نّا تمون، دا تݣا sablée شوي. تݣا sablée. دا تفتوتوي ف مرّا، و تمون، تعقد مزيان. أد أور تݣ لعجينا ن أوغروم. إييه. لحلاويات، نسمونت غار هاكا، واخا تبّي شويا. ماشي موشكيل. تزري تمنيا كا تݣا و تݣيتي. باراكات. أور خصّا بزّاف، واخا تسكو س إميك ماشي موشكيل، ولاكين إمكن را سرس نسربي direct. نحيّد غير لوضع نس، غير نسترسل نس، بلاصت نس. ناسي إميك ن أوݣورن. حما أور اخ تنّض. تحيّد واش شويا صغير. بلاصت تقّور مزيان. نسينا نتكا. نسرّح ياك؟ نسرّح la pâte هاكا، نسرّح مزيان، نكف اس لخاطر كيغ نّا تستوا مزيان. من بعد نعمّر سرس les moules. Les moules كرايݣات يان س وينس، يان moule ن لفروماج، يان moule ن لخليع، يان moule ن saumon. نحاول ݣيس أ نسكر ستّا، سين سين، سين سين. خصّا أتّنو مزيان، حما أد تيسديد شويا. إييه، بزّاف أور تيزور. تزريت la pâte تونز مزيان، أولا تسلي أولا والو، تونز مزيان. كنسامني خص أس نزايد سكّار، تݣ تين لحلوا صافي. تݣا la pâte brisée، أس تّينين pâte à foncer. دا تقرز هاكا، دا تݣا brisée. خصّا أ نطالي مزيان، أتّيسديد شويا، أشكو من بعد را سول، مع تينوي نس، را سول تبزݣ شويا، تفيرمونتي. شويا، أشكو تسكر صّحا. تكفت اس لخاطر كيغ نّا ت كولّو تطاليت مزيان. قرّب. Les pâtes كولّو تّوراق نسن دا يتّيري شوي ن لخاطر. كون لخاطر، يمكن لجهد. La pâte feuilletée هادي. را نبدو ناسي les moules. واخا. غيكلّي نّا تن ندهن هاكا. باش أ ݣيس أور تامز la pâte، أ ترخو أ تّحيّد. أ سرس نسّو أݣورن، نسّو أݣورن باش أد أور تنّض ديݣ la pâte. أ ݣيس أور تامز la pâte. نحتاجّا نشغيل، لا سوليت، تحت، هاكا. شكرا. هادا اسمه كاكون. صافي. La pâte اد ما تحتاجّا، نݣ لعبار نس غ moule اد، ناسي، نسكر ݣيس، ناسي ما سوݣرن، نسكر ݣيس. نحاول أتّ نجبد غير كا شويا. تبّي غ لحدّ ن moule. لحدّ ن moule. هاتي تحاول زعما إمكن باش أتّال شويا س أوفلّا. ختّا لّي درنا غ زوار، تيس سنات. نتّنعد دير ف لحدّ. لحدّ ن moule، لأن خصّا أتّجبد سول، من بعد را تنقّيت. نبيكي شويا باش أد أور تغلي. حما أور تبزݣ ياك؟ أد أور تبزݣ. إلّا ما يسي تّݣان لحمّص أولا لّوبيا إقّورن باش أد أور تغلي، نكني را كا نبيكي، أتّ نقبس س لفرشيطا. أتن نسكشم س أوفران غيلاد، نفك اسن نص طياب، من بعد نسّورّي تنيد. واخا. شحال تقريبا نسوي؟ واخا، 5 دقائق. 5 دقائق. غيلاد نصوب la farce، واخا. نسكر. هاد نسكر. اينا غاني ديك الداخل، ياك؟ كراض الزلافين. واخا. هات نزيد، هات نزيد. ياس. كرايكاتان كيسن نفي ميكوك la crème. ميكوك، juste غير ميك. كيف كيف، بحال كلشي المقادير كلو. القياس نغاني القياس نحتاجها. خاطر نحلا la crème بزاف، ماشي مشكل. غير اد نرس كرايكات، يعني تقليت نس. بسم الله. هاتني كورشين. تقليت. تجا. حاجة بلاشا. اختار الفرماج نس. خاص بالفرماج. اخرت تبلح بزاف يقوس. ولكن ور كيس يلي بزاف la farce، ولكن استنج وانا درت لها tarte مقورن ولا شي حاجة، ياسي ميك. ييلي يسديد مزيان، ياك؟ يسديد مزيان، يسديد ماشي بزاف. كان كيس ميك. أشكو يقطر saumon شوية، اللي نتا ييلي كيس المذاق يزيل. المذاق نس يفولكي. ملحن شوي. ملحن، ها. ور اسن نكا بزاف تيسنت. أيوة. ور اسن نكا تيسنت. غيلاد راد ناسي الخليع. نحيد القوت ن الشحمة اللي كيس يلان. إيه. نحاول غا تيفيي. الخليع يكا التقاليد ن المغرب. تسكر بزاف، غمسنا مراكش د فاس. تسكر مكناس. وناس تسن بزاف الخليع. إيه. تسكر ن البقري، تسكر غمس البقري بزاف. غتسكر نغ درام ن إصحراوين. ولكن إصحراوين بزاف سن، سكرن آيت فاس بزاف، آيت فاس بزاف أيتكين. أيتكين الخليع. لا تكينا لوس الزيت، أيوة، ن العود. الزيت تابلديت، تسنو مزيان. من بعد جين سيقص. مواد غنين وين، إيه، وين تادونت اللي تجهد شوي. إيه. اس تكان بزاف الزيت العود بزاف، أيوة. القوت ن الزيت العود باش يسيكفى. هاي تلقي تادونت نس. أنا مطلق يتلقى من تنس. صافي. ناج saumon. ناج غير. ناسي كرايكاتان مع القنص. نحرك واحد. نخلط، نخلط، نخلط. نك اوكان لبزار. تيسنت. واد ور نتكا شا ن تيسنت بزاف. تقريبا كلشي، واد ريني تيسنت س ميك شوية. لبزار كلو. اش نكا ميكوك نس، ماشي مشكل. صافي. كرايكاتان ات نحرك وحداس. نكس les quiches نخزقها. زعما سنو فران؟ نوان. إيه. نجبد غمس واخا. fourchette. أمونا كان نص وقيك وفران. Voilà. نص طياب. تمام. Attention. تمام. شوا. غيلاد راد نعمر. سين ن saumon، سين ن الفرماج، سين ن الخليع. واخا. نحاول اد ناسي بزاف ن saumon. saumon تيرا اد ييلي اللون ذهبي شوية غ وفران. ييه، اد كيس يفولكي. تزريت؟ Voilà، سين ن saumon، سين ن الفرماج. فهمتو يا سيدي، الفرماج مزيان. يفولكي. الصراحة وهنن، نعدلتن دغيا. اه، دغيا، في ساعة توجادن. خصها، مش غير la pâte نيت مثلا غ الثلاجة. la pâte اد توسكير، تيلي غ الثلاجة، إيه. خصها توسيت، ولا خصها la pâte. الخليع. نمي خدمان ناغول غا يستيري غير س لوقت بزاف. هاد يعدل les pâtes. هاد يعدل les pâtes، يك اسن مثلا papier sulfurisé يتنك. la farce في ساعة اد تسكر. غيلاد راد تن نشكشم س الفران. واخا، شحال تزيد تقريبا غ وفران؟ ثلث ساعة. ثلث ساعة. ثلث ساعة. واخا، ناج les quiches غ وفران 20 دقيقة، الفرن 180 درجة. نعايد أكيد نحمد، نقدم التفصيل النهائي. التفصيل النهائي. هانا les quiches نغ. كيش نغ، زرينت ثلث ساعة. هاتني ناسي، نوان. نكسنا. هاتنيد. كان dorés، نوان مزيان. ييه، ومزن اللون دغيا. حمر زبدلة. في تكستاسن سول الزيت ن سليدان. نسليدان من الصغر، إلا زي بزاف. قلت لي زمان. ودور بزاف ودور ولا ديك الفرماج بزاف. Bon. راد ناسي أقصري، كرا وقصري. سيستو. اثنين. من بعد باش نسكر ميك ن citron décor. الليمون الحامض. غير باش نصور الناس، الزينة. الزينة. تي ن الفرماج بزين شوية زك داخل. غيلاد راد ناسي les quiches. ناسي la spatule. صافي ناسي. هكا. تي ن saumon. نفس الشيء. Quiche خليع، فرماج، saumon. نبدا ندخل الحد وقصري. أقصري نيشان زين الحامض. مثل هنا. نزوقتن شوية س النعناع. النعناع. نجي نطوزو أماس نس هكا. غيلاد صافي، نستوتن غ وماس نا، نحيد، خصها غ وماس غير. واخا. Décoration، نكاس النعناع، نكاس citron. جاب quiche، فرماج، saumon، خليع. الخليع. الصحة والراحة، رمضان. اييه. رمضان مباركي. اييه، les quiches لا تيزيلن بزاف، إن شاء الله، رمضان. تيزيلن رمضان. إن شاء الله. Les pizzas، هاد المسائل، كلشي. اييه، les pizzas، البريوات، يعني. إيه. البسطيلات مزينين، كلشي. الصحة والراحة. الله يعطيك الصحة، الشيف تادارتي. تبارك الله. شكرا. اس تسوفوغت زك إفاسن نك خاس الشهيوات. الحمد لله. الحمد لله. إيماناين نغ عزانين، الوصفة ن واساد هاتين تكمل، les quiches. أم وناس، saumon د الفرماج د الخليع. د الخليع. مش غورون شا الاقتراحات ن رمضان، تازنم شا الأسئلة، غورتم الإيميل ني يظهر خف الشاشة: maranchassad@snrt.ma. بالصحة والراحة. نوجاكن.